Ыңай доктор мадыгры. So those look great. Бодуңарның ат-сывыңар, төрүттүнген чылыңар. Ийе. Чүнү канчап ажылдап чорааныңар. Ийе. Ийе. Төөгүп бериңер. Че. Че. Мен Хертек Хөлүг Маңнаевич, 1938 чылда бо Мөген-Бүрен сумузунга төрүттүнген мен. Мөген-Бүрен сумузундан төрүттүнгеш, бо школаның дөрт дугаар клазын дооскаш, ооң соонда анчан чеди чыл школазы Мугур-Аксының районга ол чеди дугаар класты доостум. Ооң соонда Бай-Тал деп черге, Бай-Тайга районунуң орта 8-тен 10-ну доостум. Ооң соонда Кызылдың садыг училищезин дооскаш, ол-ла хевээр бодум садыгга 40 ажыг чыл иштинде ажылдап келдим. Садыг-белеткел деп ындыг курс турган, ол курс дооскан мен. Торгово-заготовительный дээр. Ийе. Ону дооскан мен ол. Че, бодум кыска төөгүм ол-дур деп чугааладым. Че, эгелеңер. Че. Тыва үлегер домактар. Эртемни өөренирге билдинер, эртинени шинчилээрге тыптыр. Дүүн тоолга турган, бөгүн амыдыралда. Дыл сөзү аңгы боордан башка дөмей, кижи сөөгү аңгы боордан башка дөмей. Чугааның агаар дамчыырын билип боор, куштуң ужуп чанарын билип боор. Акчының ады калбарар, буруулугнуң ады карарар. Эзирик эзирикке дөмей, имдик дайзынга дөмей. Бодуңну мактанма, чонуңну бактава. Аажың кандыг бол, ажылың ындыг. Төөгү чугаалыг, төлү мактаглыг. Мурнун бодан, соон утпа. Мында келди ол. Ыдыктыг чүве даңгырак, ылаптыг чүве шын. Улууңну кырган диве, урууңну чаш диве. Өскеден дуза диле, өөрүңге сүмеле. Орну чоктан орук үнер, оду чоктан чалбыыш үнер. Чурукка дүрзүң артар, чугаага аажың артар. Ол-ла бе эвес чүве. Ол-ла бе? Ам бир дугаар кино. Бир дугаар дириг чурукту көргеним, дириг чурук дээр ийин. 1943, 44 чылда мен анчан алдылап 5 хар турган үем боор. Ол үеде мен аътка ушкажып алгаш, бистиң аалывыска ындыг кино дээр улустар билген, дириг чурук дээр. Анда дириг чурукта көрген чүвем чүгле ол Ада-чурт дайыны, анчан 40 чылда келген дайын. Ол дээрге чүгле улустуң үнүн көөр. Оон соонда боо адып, боо адып ынаар турар. Оон соонда танки хамык чүвелерни көрген мен, отта хамык чүвелерни, өрттенип турар хамык чүвени. Оон соонда өлүп турар кижилерни шуптузун эскерип көрген мен. Ол дээрге бир дугаар дириг чурукту көргеним ол. Оон соонда дириг чурукту анчан аалдарга кезип, киномеханиги чүгле демги хол-биле долгаар ындыг мотор турган. Ынчаар движок шашпедиин ындыг. Ону долгап тургаштың көргүзер чүве чораан. Ол ооң соонда чаа. Ол дириг чурукту көрген соомда ол дайын деп чүвениң утказын анчан билген мен. Оортан кижини өлүп турарын, боолап турарын улусту. Оон алгыржып, ураалап, ынаар дайында кирип турары. Ол хамык чүвелерин ынчан эскерген үем ол ийин. Ол эвес бе? Yeah. Yeah. That was the story about the first time he saw motion pictures. People came out to the aal and they set up the whole mechanism. А үлегер домактар болган-даа. And Ол болган. It didn't have any sound. And it was about the war. That was the first time he saw motion pictures and the first time that he understood what war was. Wow. Моол үлегер домактар чугаалап берейн бе? Ажырбас. Ындыг бе. Ол хей боор бе? Ол хей боор. Дээд бо черниң кижилерин сөөгүп каан көр. А ол чүве мында. Сен Ийе. Ол чон чугаалап берейн. No, I just have to. Your chair is good. Yeah, no, I have to be better. Can I just ask one more thing? Yeah, sure. Afanasy, can you move back a couple feet? Сен бичии ынаар. Оон база. Бичии, бичии ынаар. The mic's just... Микрофоннар сени ынак. It's because he has a huge... Чайлаңар. Бистиң Мөген-Бүрен девискээринге дыка хөй төрел бөлүк аймактар чурттап чораан. Чүгле төрел бөлүк. Оларның турар девискээрлери, турар черлери дооза аңгы-аңгы. Мына Үстүү Кужурлуг-Хову деп черге хертектер чурттап турган. Ыймааты, Алдыы-Ыймааты ол ынчаар иргиттер. Оон бо Даг-Бели дээр ол черге чүгле сааялар турган. Оон соонда Мөген аксынга, хемниң аксынга кара-салдар турган. Оон Аспайты ол ынчаар дооза иргиттер база. Ол девискээрлерге боттарының төрел бөлүк аайы-биле дооза ол үеде община ышкаш, ындыг община дээн, ханамчы дээр. Ол андыг үеде боттары дузалажып, мал-маганын боттары өстүрүп, хуу ажыл-агыйлыг чоруп чораан. Ол андыг үеде мен бодумнуң үемде Кужурлуг-Хову деп черге ада-ием орта чурттап турда, ол черниң ында бодумнуң номумда төөгүмнү дооза бижип каан мен, чеже кижи турганын, санын доозун бижип каан мен ында. Чурттап турган улустарның санын, каш кижи турган ол черге, кымнар турган, аттары бар. Ол ада-өгбелерин төрел дээр, ол төрелдер. Ынчаарга бодумнуң үемде ол төрел бөлүктүң чурттап турган черлерин база сонуургап турган мен. Чүге дээрге чүү кижи борта чурттап чораанын, ону-даа хамык номумда доозун үстүп бижип каан мен. Бир сонуургап келген борта бир чогаалчы менде-даа сонуургаан-даа хан ону. Ол хамык төрел бөлүктерин, хамык ат-фамилиязын хамыктан чугаалап берди. Ол черлерге дыка хөй төрел бөлүктер турган борта. Барык 30 ажыг фамилия турган биске. Фамилиялар ам бир болза сөөк дээн. Ону сөөк дээр. А бистиң бо девискээрге чүгле тывалар чурттап турбаан. Алтайлар, моолдар шупту кады тудуш борта. Кызыгаар деп чүве ынчан турбаан. Күрүне кызыгаары турбаан. Чүгле борта кады чурттап чоруур, бот-боттарын дузалажып, бот-боттарынга өөренип, оон бот-боттарын хүндүлежип, кончуг эки чурттап чораан үе чүве. Ол-ла. Ам-даа сөөктери бичии адаар силер. Сөөктери адап болур бис. Ол төрел бөлүктерниң сөөк аттарын. Аа, сөөк аттарын бе? Сөөк аттары хертектер, сааялар, иргиттер, каскаан иргиттер, оон кара-иргиттер, оон салчактар, оон кара-салдар, оон хомушкулар, оон кая чидирип боларың. Дыка хөй турган, 30 хиревис бар чүве. Чолда ынчан чавыт болзун. Ол чүве ам. Ийе. Сагынмайн ор мен, склероз, я не помню. Чаңгыс төрел бөлүк, сөөк иштинден улус өгленип болур бе? Чок, ам үеде андыг чүве болбас. Ол дээрге хан дамчыыр, аарыг чок болза анаа төл чок болур дээр чүве-дир. Ол чаңгыс черден чок болза дуу кайы-бир черден, ырактан алыр. А ол болза бодунуң чоок төрелден ап болбас. Ол дээрге хан төрел. Чижээлээрге, хертек биле салчак? Ийе, ап болур ийин, чүге дээрге эзин төрел эвес болза-ла. Ону хамаан чок, ону ап болур ийин. Акый, мен мындыг айтырыглыг мен. Сөөк биле фамилия кандыг ылгал бар? Фамилия дээрге орус чүве-дир. А тывада болза сөөк дээр чүве. Чаңгыс. Ийе. Фамилия дээрге орус. Оода кижиниң сөөгү аңгы-аңгы деп мынча чугаалаан черим ол. Сөөктер дооза аңгы-аңгы. Ийе. So he was telling about how he ran his own little census of the area, and he collected all the clan names and clan affiliations of people. And 60 сөөк, is it 30? 30. There were 30 distinct clans among the Tuvans here. And he also talked about the time when there was no border and the Mongolians and the Kazakhs and the Tuvans all lived peacefully and, you know, respected each other and lived side by side in this area. He remembers that time. Тоолдуң канчаар эгелээрин, шаанда тоолчулар канчаар чугаалап чораан? Ийе, болур бе? Шыяан ам, эртенгиниң бурунгуда эктинде, бак шагның багында, тевениң кудуруу черге сөөртүнүп, тениң мыйызы дээрге үнүп турар шагда дээш эгелээр. Ынчангаш ол кайы маадырның ады ол черге чурттап чораан, камгалай берген. Азы кайы-бир маадыр, ол андыг маадырлар бисте кыдыкка хөй. Ол маадырларны боттарын мактап, ол кол көзүүнде ол маадырлар ол мөге чораан. Хүрежир, бот-бодун адааннажыр. Ынчан тоолда ол билип турарын алырга, бир бот-бодун чаалажыр, кайы-бирээзин ам удуп аар дээш. Чаалажырда ол черлерниң ол мөге кижи ол кижини албан өлүрер. Ооң соонда анда бир чаңгыс солун черни мен чугаалап берейн. Ол үеде эки чоруп турган чер дээрге ол кижини диргизип аппаар турган-дыр, өлүп калган кижини. Ол кижини диргизип аар, диргизип каан. Ынчангаш ол ооң салгалы, ооң ажы-төлү, ооң ол ажыл-херээн катап негээр. Ол черин, ооң соонда чүве дээрге, ол тоолдуң чүвезинде кижини эжелеп алган соонда бажыңның туткуужу, бажыңның эңги баарыылы, оон ол аал коданынга чаңгыс-даа чыттырбас, шуптузун аппаар. Ооң соонда мал-маганын, шериин. Ооң соонда ол бүгү-ле ол турган хамык чүвени ап алгаш чоруй баар. Ооң соонда ол кижиниң кадайын алыр. Ынчан ам даңгына деп турар ол. Даңгыналарын, ол кижи, бир маадыр үш-дөрт-даа даңгыналыг болур. Даңгына кадай. Ол кадайларын боттары чаалап аар. Шагында турган, ийе. Бир эвес тоолда ийи мөге үр хүрежип турар болза, ол үр хүрешкенин канчаар көргүзүп чугаалаарыл? Үр хүрешкенин көргүзүп мындыг чүве чугаалаар. Бир айның 90 хонуунда, ийи айның 60 хонуунда хүрежип кээр. Чүге дээрге ол октажыр мурнуу чарыында бо колдук алдындан боранчыг дээр дөктүр чүве-дир. Эът-кежи изип кээр деп чүве-дир ийин. Ол эът-кежи изип, оон ол мөгелер бот-бодун шенежип чоруп тургаш, кайы-бирээзин октаарда, октапкаш, октаткан мөгениң кырынга олуруп аар. Хөрээниң кырынга. Хөрээнге олуруп алгаштың, таакпылап орар. Таакпылап оргаштың, ооң соонда ол өлген кижиниң сөзүн алыр. Өлген инектиң ханын алыр деп-даа ол суг чугаазы бар. Ол чүвени ойтаптыг, ол үеде ол кижини өлүргеш, тамыдыва киир октаптар. Бир бош дагны тура туткаш, тоолда бижип турары. Ол дагны туткаштың, оңгар чер каскаш, ону дуй базырып каар. Ол тоолдар. Силер бичии, аныяк тургаш, кандыг тоолдар дыңнап чораан силер? Тоолдар хөй, мен дыңнап турган тоолдарым. Чижээлээрге? Ийе. Чижээлээрге, Каңгывай-Мерген. Чечен-Маанай деп тоол. Оон Тенек-Тулуң деп тоол. Кижиниң сонуургаар чери улгончул тоолдар. Ооң соонда Кезер-Чиңгис. Кезер-Чиңгисти ыдарда, бо шаанда Кезер-Чиңгисти Пекиннен ыткаш, бо бээр киир ыдыптар чер турган-дыр. Кыдаттың төвү Пекиннен. Борта киир, оон ол үеде оон чиң тээр деп чүве бар. Чиң тээр, соңгуттан барааннар Кыдаттан. Тевеге, чүгле тевээ чүдүрүп кээр. Ооң соонда ол тевээ чүдүрүп келген соонда ол улустуң ырлап чанар ырлары бар. Бээжиннен үнген, 50 хондум, 60 хондум дээштиң ырлажы бээр. Ол андыг черлер солун чүве. Силер ол тоолдуң эгезин ырлап бериңер, силер. Шыяан ам деп. Шыяан ам, эртеңгиниң эртеңгизинде, бурунгунуң бурунгузунда, буга, деге мыйызы буступ дүжүп турар шагда, шагда, ол дегизи шаг-ла ол, ол үе. Ийе. Ооң соонда маадырның ады. Оон маадырның адын бар киирер, ийе. Андыг чурттап чораан, ада-иелиг, өскүс-чавыс, кандыг идир баан деп бодаар сен. Ол үеде ол улустар доон чүйлеп кээр ол. Оон маадырлар болуш-тур. Мону ам база катап ырлап бериңер. Ам база катап эгезин. Ийе. Бурунгунуң бурунгузунда, буга, деге мыйызы буступ дүжүп турар шагда, тевениң кудуруу черге сөөртүнүп, тениң мыйызы дээрге шаштыгып турар шагда деп ынчаар дээрлер. So he was talking about stories. What stories did he remember hearing when he was a kid? He named a bunch of stories. What types of heroes were in the stories? Stories about people wrestling, two protagonists wrestling. Afanasi asked about a particular motif where they wrestle and wrestle and wrestle, and it goes on for 1 or 2 months or something. He said, "How did that end?" So we talked a little bit about that. And then I asked him to sing just the very beginning lines of the story. He doesn't really tell tales anymore, but that was the beginning. Чаа, тывызык бар. Тывызык. Үш-дөрт тывызык. Ийе, үш хире тывызыктан салып берейн. Ийе. Ончалай-ончалай келиримге, 12-зи боос. Аралай алыр келиримге, аскыры база боос. Ийилей-ийилей шилип келиримге, ийизиниң ишти дөстек. Чаңгыстап-чаңгыстай келиримге, чамдыызының чартыы чок. Ол мооң чылгы малды, аътты шак ол ынчаан тустар. Чылгы, ийе. Харын мооң утказын тайылбырлап бериңерем, акым, бо баштайгы строканы чүү калды дээш. Аа, ончалай-ончалай келиримге, 12-зи боос деп. Ол черлерде, ол чылгы малда бар сөөк, хамык чүвелерин шуптузун ылгай-ылгай чугаалаптар чүве чорду ол чүвени. Ийе. Ам ооң соонда чаңгыстай-чаңгыстай келиримге, чамдыызы чартыы чок деп. Чылгы малда өт чок. Өт чок. Ийе, өт чок. Ийе. Ол бо черлер уткалыг. Ооң соонда чартык дээрге, чартыы чок деп, сен тыва малдың, тыва аъттың, черле кандыг-даа аът-малдың чарының чартыы чок. Ийе. Чарының чартыы чок. Ийе. Ам-даа бир тывызык. Ам-даа тайылбак маанчы мен. Ончай-ончай келиримге, 12-зи боос дээрге, чылгы малдың 12 чилиглиг сөөктери, 12 чилиглиг сөөктери. Аралай-аралай келиримге дээрге, баштың мээзи, баштың мээзи-дир. Ийилеп-ийилеп, ийилей келиримге дээрге, иезиниң ишти дежик дээрге, ишти үттүг болган. Дүк-даа, курттуг-даа боор чүве, чылгы малдың ишти. Ийе, ол. Ооң соонда чаңгыстай-чаңгыстай келиримге, чамдыызының чартыы чок дээрге, ол калбак чарны. Демчик алат мончоңор. Ийе. Силер ол тывызыктар боду бижээн бе? Чок, бо чүвең кижиден дыңнап бижээн. Ол кижиден дыңнап бижээн. Бодунуң тывызыы эвес. Тывызыктар салыптар. Ам ийи кожамык. Тывызык, тывызык. Чаңгыс тывызык сал. Адыр, адыр. He's telling riddles. But they're very obscure, so then he has to explain the meaning to Afanasi. These are ones that he heard from people. Бо чакпын дүк черин тутпайн чүге. Чыртааныйны чырта тырткаш, борбааныйны киириш иткеш, өйлеп-өйлеп, дүрүп-дүрүп, шойлады соора берди деп. Ол чүвең таакпы, даңза. Шаанда болза, тыва-моолдуң устары кандыг чай даңза биле трубка дээр ону. Ийе, ол ону дем таакпы хавы турган, ота моолдап доңгурсук дээр. Ол чүвеңни нар даңзазын ысыткаштың таакпылаары ол ийин. Ийе. Ча, ам кожамыктан салып бер. Ийе, кожамык салып берейн. Кожамык, кожамык кайда бар. Салып берейн. Узактарым кайда бар? In the frame, it's kind of nice. It's good. You got him talking, then you've got a silhouette facing the other direction. You see the lips moving. Great. He's got a lot of the page rustling in this. Yeah. It's part of it. Adds a little bit. Yeah. Ча, олур, ча. Болду бе? Өл-ле ыяш кеспе-кеспе. Бичии адыр. Ча. Чыманар. Ча. Кожамыктар силер чугаалап азыраар. Өл-ле ыяш кеспе-кеспе, саглаңнадыр кеспе-кеспе. Чаштыг кижини чарба-чарба, ыглаңнадыр чарба-чарба. Чаш-ла ыяш кеспе-кеспе, саглаңнадыр кеспе-кеспе. Чаштыг кижини чарба-чарба, чалындыра чарба-чарба. Өл-ле ыяш хаттан кортук, элеңгейнип турган-на боор. Өскүс бодум сөстен кортук, ыыгайнып турбады бе. Чаш-ла ыяш хаттан кортук, чайганып каап турбады бе. Чаш-ла бодум сөстен кортук, чапшаалап каап турбады бе. Чагы бажы чандыр хонмас чара чалла саасканны, чаңгыс дүне чара хонмас чараш кара уругларны. Бажым, караам база баксырап калган. Чыгазадык баста үе бар. Өлбектер. Саруу. Сөглээн сөстер деп сөстер бар. Адам жолдун байтыга калдым. Аныяк өгленгенде канчаар алгыш-йөрээл чугаалаар улуг кижи. Ону өгленгенде, өгленип турувуска эң улуг кижи баргаштың көжеге, ынчан көжегелеп каар турган. Өгленген уругну, келинни. Келинге баргаш, ол тыва боо ынчан буттуг турар. Тыва боонуң ол холу-биле көдүрер көжегени. Ынчангаштың бо-даа алганыр. Ажы-төлү хөй болзун. Аал-чуртуг, тодуг болзун. Башкы эдээн мал бассын, соңгу эдээн төлү бассын. Чагаан сагмайн. Соонда А соонда мен бурунгу тыва үлегер домактан чугаалап берейн бе? Бурунгу тыва. Оон мындостун чугаалап чораан, ийе. Аъды өлүр, баглаажы артар, ада өлүр, оглу артар. Дашказы чок арагазак, даңзазы чок таакпызырак. Ынанганың ыт чизин, ыңгыржааңны өрт чизин. Кижи болур чажындан, аът болур кулундан. Аалдыг кижиниң өнчүзү аңгы, анайлыг өшкүнүң одары аңгы. Ийи дагның аразы ырак-даа бол, дээшпес, ийи кижиниң аразы ырак-даа бол, душчур. Ады өлгенниң орнунга боду өлген дээре. Өшкенден от эреве, өлгенден чем эреве. Буянныг кижи буянныг, будуктуг ыяш чаглактыг. Будуу чок ыяштың кургааны дээре, буяны чок байның ядарааны дээре. Хана баарынга төрүүр, хая баарынга өлүр. Эр кижи чазар, эр хая бустур. Тайып ужар, даянып турар. Мурнай үнген кулакты соңнай үнген мыйыс эртер. Бир инектиң мыйызын согарга, муң инектиң баарынга дээр. Минзаңрар. Ийи ыт аразында сөөк октава, ийи кижи аразында сөс октава. Чаа, олай нянча. Ындын көдүп мону ончуурус. Don't take a bone from between two dogs, and don't put a word in between two people. Those are wise sayings. Тону возможно мен я. Тос-карак-биле шай чажарда кандыг сөстер чугаалаар, шай чажып турар кижи? Шайны Кудай дээринге чажар боор. Баштай тайга-таңдызында чажар. Чашкаш, боду иштинде химиренип чугаалаар. Алдай таңдым, өршээ. Ак шайым чажып тур мен. Өле баштыг өгбелерим, өзен шыкта чыдар эш-өөрүм, дооза ону дыңнап, хайгаарап чытсын. Ийе, оон Алдай таңдызынга база чалбарыыр. Адыр, мына алып, он тогаан шөмүн. So we asked him what were the words that he sang sprinkling tea with the ceremonial sprinkling. Ында кым көрдүң борта. Озун байны бузуп турунче жат. Сан сөстер. Өскүстүң дылдар-дыр. Айда, балык бакмын. Yeah, that'd be great. Өте дүрген чугааларым бар. Кайда кире бас. Холум сириңейнээр. Does he have a story about that time before there were borders and everybody lived in? Yeah, that was sort of mixed in with the... He sort of had the, yeah. First time you saw someone. That's cool. А ону ындыг чүве бар. База мен бодум жээн бо. Арага ишпес кижи, назынында арага ишпээн кижи суган деп шуккан. Арага ишпес. Ол Мөңгүн-Тайга сумузунуң, районунуң, кожуунунуң Каргы сумузунга Каргы-Бажы деп черге Дөчүн дарган деп кижи чурттап чораан. Дөчүн дарган. Дарган кижи, кузнец чурттап чораан. Ол бүгү назынында арага ишпейн чораан. Бир-ле катап ол арага ишкеш, сүт арага ишкен, ынчан сүт арага ишкеш чүдээн-дир. Бүдүн ай иштинде чүдеп көрген. Баштай ижипкештиң, мырыңай хөөреп турган-дыр. Мындыг эки чем чүге-ле ишпейн чораан ирги мен деп. Мырыңай хөөреп турган-дыр. Иттер хөөрээр, ынчаар эзирик кижи. Хөөреп тургаш, ооң соонда бүдүн ай иштинде чүдеп, аарып келгеш, ооң соонда арага ишпейн, ынчан өлген. Дөчүн дарган-дыр. Ам мындыг айтырыг боор акысада. Аңчы кижи аңнап үнерде агаар болзунга канчаар чалбарыыр? Аңчы кижиниң аңнап үнерде үнер-үнмес хүннери турар. Айның 8, 9-туң хүнү үнүп болбас. Айның 20, 21-де үнүп болбас. Ооң соонда баргаш, черинге чажыын чажар. Оран таңдымдан колдап, диленип келдим. Улуг мыйыстыындан дээш, ол сыынындан чап улуг мыйыстыындан хайырлап көрүңер деп. Ындыг чеден арымда бар, чүден тыппайн ор мен. Ындыг чорда канчаар. Оозун чугаалап каар бис ынчаш. Ийе. Аң-мең үннедип шыдаар силер бе? Аң-мең үннедип силер бе? Чок, мен ону албас, чүү дээр, ында чүве деп чүве херек чүве-дир. Чүү дээр, ол эдиски. Мындыг эдиски дээр ындыг тос чөвүрээ. Ол аңның бодун кыйгырып бээр, бодун. Ам өске аңнарда ону кыйгырар эвес, чаңгыс сыынны кыйгырар. Сыын үезинде. Ол сыын ам ол ында сыын бар дээш, сыын ында халып кээр. Ол ынчан ол бир чоруур. He said he didn't make any animal sounds himself while he was hunting. He used a birch bark whistle. Can I ask a question? I just wanted to ask him what it was that made him want to collect all of these things, and if he had, you know, if he had some way of doing something with it, what would he do with it? Чогаалчы канчап, чүге, кажан, канчап, чүге апарган чогаалчы, чүге ол материалдар, чогаал. Канчап силер чогаал ажылынче кире берген силер, чүге бо материалдарны чыып турар силер? Мен бодумнуң-на бодап чораан бодалдарым, тыва сөске шак бо чүвелер херек апаар дээштиң. Бодум парладып турдум солунга. Ийе. Чогум бодум ам ханы чогаалчы эвес-даа болзумза, ам бодум сөөлгү үеде ханым элээн бо үлегер домактар, чечен чугаалар, оон ам-даа бир чечен чугаа чугаалап берейн. Болган таварылга. Ийе. Болган таварылга чугаалап берейн. Ийи аңчы чорткан. Бистиң бо соңгу ыяш Алдайда бе? Ийи аңчы аңнап чорткаш, ийи аңчы орукка, ийи бажашкы-дыр, ийи бажашкы. Аңнап чорткаштың, бирээзинден айтырган-дыр: «Пажың бар бе, бажа?» деп. «Паштыг-ла мен» дээн-дир. Оозун айтты, чедип беш ол. Оон соонда тайга чанынга чеде бергенде, ам паш дээн казан. «Че, ужул ам, паштаныр, чемненир болгай» дээрге, «Уу, мен андыг чок мен». Оон херек кандыг ол. «Мен аарыымны айтырып турган деп бодадым» дээн-дир. Кас онунчу ол. Ийе. Ол. I'll try to translate it. Паш, паш бар. Yeah. It's a joke that makes a pun out of the word for cooking pot and the word for having syphilis. You don't get the pitch right. You can make jokes out of it. Чаа. Ам бир кожамыктан салып берзе. Чаа. So he did answer your question. He said he doesn't really consider himself a writer. He just thought that these things might be useful to people in the future, so he ought to collect them. Ам-даа чугаалап берейн. Кожамыктардан-даа. Кожамыктан, ийе, бар, кожамыктан, ийе. Иези, иези деп кадай канчаар, төрүп-ле каан хилинчээ-дир, ийи буттуг дайзын болуп, өзе берген шорузу-дур деп. Ол болза ам бо үеде хулиганнап, билектейип чоруп чоруур чүвелерни ону кылган мен, ийе. Адазы деп ашак канчаар, азырап каан хилинчээ-дир, адыр буттуг дайзын кылдыр амдажааны шорузу-дур деп. Каптагайның кужу болгаш хартыганың кашпагайын, делегейниң кужу эртип, дээлдигенниң хоптаан дээн-дир. Ийе. Ону ырлап бериңер. Сөөлгү кожамыкты ырлап бер. Ийе. Каптагайның кужул эртип, хартыганың капшагайын, делегейниң кужул эртип, дээлдигениң хоптааның ай. Чаа, четтирдим. Чаа. Улуу-ла. Ийе.